Di bo kululungel tekoi er a English. May we listen to the words from Psalm 90. In every age, O Lord, you have been our refuge. Before the mountains were born, the earth and the world brought forth. From eternity to eternity you are God. But humans you return to dust, saying, "Return, you mortals." A thousand years in your eyes are merely a yesterday before a watch passes in the night. They disappear like sleep at dawn. They are like grass that dies. It sprouts green in the morning, by evening it is dry and withered. Our life ebbs away under your wrath. Our years end like a sigh. 70 is the sum of our years, or 80 if we are strong. Most of them are sorrow and toil. They pass quickly. We are all but gone. Teach us to count our days aright, that we may gain wisdom of heart. Fill us at daybreak with your love, that all our days we may sing for joy. Show your deeds to your servants, your glory to their children. Let us pray. To you, O Lord, we commend the soul of our ancestors. In the sight of this world, they are now dead, but in your sight, they live forever. Forgive whatever sins they committed through human weakness, and in your goodness, grant them everlasting peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ng dirrek el ngar tiang a omtechei er a ikid el Ochob Rahel Beserrak, Chairperson er a Palau Society of Historians, Governor Polloi el omtechei er a ikid el rokui el governors, me a ungil kebesengei. Kid a ngar tia el witness er a kmal klou el tekoi. Bo kora el dart me a truich me a eua el rak er a memo. E tirka el chad a mlengai er a Belau el mo er a Dois. 114 years ago. Ak kora imagine er sel journey er tir el dimlak lodengei el kmo te mlengai er a Belau. Tirka el blo longiis er tir er a ikel debellir, e mlengai el tuobed er a Belau el mo er a tekoi er a omesuub er a Dois. E meketeket el ngar er a Dois el diak di el blai er a chimo el basio, te mirrael a kakerous el museum, el mo tuobed er a sel Göttingen University. E sei kid a ulemuchel a uriul el mo deduch er a Dois el melai er tir el mei. Me the last year er a March, e President, e ng mlo er ngii a techellel a Michael Mutok Junior el mo omtechei er kid el mo fellow er se kid el university, el mo mesuub e identify aika el chiuis, e mo melasem el repatriate el mei er a Belau. A delegate Kanai a mla er a museum el meketeket el mle director. Ng kmal medengei el kmo tia el ureor a diak el di lomuchel er a last year. Tia el meketeket el cheldecheduch, ng di ketengel a Dois el blo omekengiis se kid el chesimer el mo sebeched a techall er kid el cheldecheduch. Me kid a ngar tia el chelecha el kebesengei el mo witness e welcome er tirka el chedad el mei. E soak el mo olengit er a Michael Mutok Junior, ngka el fellow. Ng mo komakai el smaod a ikel teletelel tia el ureor, me a history er tirka el chad er a tobed er a Belau el mei. Me ak kmal di mo er sei kid e welcome er a rokui. E soak el tokubets me a oureng a sulel a Dirraitei Constance Dupont, me a Thomas Schubert, me a mle klou a urerir el olengeseu er kid. Te uliud a tekinged, e mesaod er kid, e ulebengked ngii me a Ngiraitei el mo er kid el Dois, e kid tirka el chad el mei. Me ak di kmal mo er sei kid, e kmal oureng a sulel a rokui, kom kmal mesulang. Hello. Before I start my chant, I just want to explain. So the chant is to welcome and show appreciation. So I shall begin. Wei. O, the swaklel. Who, o, wei. Kom kmal mesaul e. Kol iong a chedasau me a buk le mer a Belau. Me di dekouit er a ungil tekoi. Me a dorael e di demechal biang. Thank you very much. Me a mesulang a Iolsar sel. El all time, e bo dongit er ngii a Mister McMichael Mutok Junior, dirrek el buik er a Irrai e Ngiraitei. Me le mei e bo louchais el kirel tia el omesubel el mlo er a beluu er a Dois, el lilmemis el cheldecheduch el ngii a mle meketeket er a lomuchel, e kede ngar tia el chelechal sils el melai e kede bedengir a rechedad. A liba lengit a sils e me a rokui el chad e kom kmal mesaul el mer tia kid el kmal tokubets el arrival ceremony er a tirke el, ng kora chetik el melekoi se ng iuis el kuk techedad el mla er a beluu er a Dois el mei, techedad el chad er a Belau. Me ng kora di mo sbodii kirel sei kid el project, tia kid el project, se er a 2022, tia el project a mlo chemuchel er se er a mla er ngii tia kid el fellowship program. E a ikel fellowship program, te osiik er tia el beluu er a Ketingen, a te mlo osiik er a six el chad el tirke el sorir el mo join er tia el research, e dirrek el mo osiik a ikel information, a ikel, se a ikel iuis a mla er ker el mei e ngera uchul e ng mlo er a beluu er a Dois. Me ak mle join er tia kid el program, e te di mle ngiltii a six el chad. Ng di ua ngak el, di ngak el ta el chad er a Micronesia a mlo join. E a tirke el bebil a kuk di, te ua chad er a Samoa me a New Zealand. E a rebebil a kuk chad er a Africa, te chad er a Cameroon me a Tanzania me a Kenya. Me ak mlong, e ng mlo join er tia kid el fellowship er se er a 2022. E ak mlo er tia el beluu er a Ketingen University. E te di mo el meskak a di list er a ikel chedad el chad er a Belau. Di dimlak a information, e te kuk kmal louchais a sils el se ng kom di kau el mo meruul a research. E ng kirel el find out e se tirke el mera el chad er a Belau, oingerang e te ngilai er a Belau el mong. E a ngera mle mektek er ngii. E mla kmeed el 3 months ak ngar er a beluu er a Dois el meruul a research, e dirrek el mo er tia el chimo el Hamburg Archive, tia el Mark Archive, el tolab a ikel original journals er a Kramer. Me ak mesuub el menguiu a ikel rokui el journals, e ng di ngar er ngii ikel chimo el chad el dirrek el mle intern er sei, e ngike kid el chad a dirrek el mle translate a ikel tekoi er a Dois el mo tekoi er a Merikel. E ak mlo find out e se a ikel iuis a mle collect er ngii, e ng tirke el chedad te mle collect er ngii se er a time er a Kramer. Ng di dimlak el Kramer el mle collect er ngii. Ngar er ngii ikel chimo el chad el ngklel a Doctor Paul Hambruch, ke dirrek el ethnologist e dirrek el collector. Ngka el chad a ua di omais a ikel bek el beluu, tirka di ta el Belau, mlo er a Belulechab, Kosrae, Marshall Islands, me a Nauru. E ng lomais a ikel beluu, e ng mlo er a ikel olekull el mlengiis a ikel iuis. A uchul e mlo collect a ikel iuis a ikel bek el beluu, le mle tekoi er a race research, a race research a kora sel omes er ngii a 100 years er a ngar er a mong. Ng mla er ngii a klou el omesuub, se ng ngar er ngii a kuk, te mesuub a ikel iuis, e se kid a kuk mle kakerous el chad, a dengki, aki kuk osisiu el chad. E ng diak di ta el Belau, aki mlo er tia kid el one er a ikel blil a iuis, a ikel tekebus e ng anthropological collections. E kmeed el ta el telael me a eru el dart el iusir a rechad er a, diak di ta el Belau. Ng ngar er ngii a kuk chad er a Belulechab, Marshall Islands, Nauru, me a Samoa, me a Vanuatu, me a dirrek el New Zealand, me a Australia, me a Hawaii, me a dirrek el parts er a Africa. Engdi ng mla er ngii a eight el kuk chad er a Belau el ngar er sei kid el collections er a tia el beluu er a Katingen. E sei kid el, aki mlo er tia el Katingen, e te mla identify el, te mle, a mera er ngii, mla er ngii a seven el ngar er a collections, di ngar er a list er tir te 10 el chad. A kuk er tir se ng, me ng aikel three el mla mo er. Tapos e ng locha sei kid el taem e te mle olab a ikel chedad el mo er tia el Hamburg Archive er a 1910. E se er a le after a mekemad er a 1953, me te mle transport a ikel rokui el iuis el mo er tia el Katingen. Engdi ng kumdasu e se aika kid el three el chad a kuk mlo er a ta er a museum. Me aki start el kora osiik er ngii. Ngii a betik er ngii. So sei kid a kora kedeb el story el kirel tia el ngar er a uchul me a ikel ius. Me sei kid el 2022. Me aki overall, kemam me tirke el chad er a Dois, e mla mo kmeed el eua el rak, aki kuk start el collect a ikel information el kirel tia el research a tekoi er a ikel ius, a ikel chedad. El mo sei kid el March 25 el year 2024. E a tirke el chad er a Dois a kuk mle invite er a ua minister me a Rivka Kintaro el mo er tia kid el handover ceremony me a dirrek el Constance el kim dirrek el mlo. E te mle, initially te mle seven el chad. Right after that, e a chad er a Grassi Museum, dirrek el ngar er a beluu, ta er a beluu er a tia el ngar er a Leipzig. A dirrek el soal part er a tia kid el handover ceremony. Me te mle email se somam el part er tia el handover ceremony, ng di ngar er ngii a kuk ta er a chad el chad er a Belau el ngar er a collections er tir. Me aki dirrek el mle collect a telkib el information. E se ng kmal mera el chad er a Belau, ng di ng dimlak el sel taem er a Kramer. Mle taem er a Karl Semper er a 1860. Early er a 1860. Me te oldak aika kid el bebil er a ius el mo er tia kid el part er tia el repatriation. E obengkel sei, a dirrek el mla er ngii sei kid el hair sample me a dirrek el sel artifact, sel tokubets el plaster mask. Sei kid el chimong e te dirrek el sorir el repatriate el mei er a Belau. A kora soak el ochotii sei kid el chasing, sei kid el sel part er sel crate. E tokubets e ng story er ngii a kuk tokubets e ng medal a chad er a Ngebuked, tia kid el mask. A uchul e te mle sei kid el taem er a Kubari, mle mla ikel facial features, tirke el medal a chad. Le ng sel taem e te ko sorir meruul a research e se ng ua ngera a te kuk kmal night skin, te sei kid a kuk kmal mle klou a research er sel taem er a 100 years ago. E sei kid el chimo, a uchul a ki find out e se te mlong e mle ki sei kid el olekull. Ngar er ngii sei kid el story er a, a ki mla er tia kid el journals, a ki kmal omes el translate er ngii mo tekoi er a Merikel. Ia, sei kid el mle translate. E mla er sei kid el journals er a, ng dimlak el Augustin Kramer. Tia kid el Doctor Paul Hambruch, ngii kid a bai mechusii a journals, le ng ka di omais a ikel bek el beluu el melai a ikel ius. Me tia kid a journal, kuk mo, se er a September 21, 1909, hala kora di mo el tekoi er a Merikel. In the morning, I dig up a skull of a man from Ngarchelong. It had to be done secretly because no Palauan would have allowed excavation. I will make out attempts at other places, but I believe that this skull will remain the only one. When Peiho arrives, tia el kora bilas el mei, who was supposed to be there yesterday, get equipment to dig in, then go over to the poor people. Belkul se ng se er a lengar er a Ngarchelong, e sel arrive er a bilas, sei kid el ngklel a Peiho, e te kuk ngar er sei e kuk mo er a beluu er a Puluana. E mlo collect a ikel bebil er a tirke el chedad el ngar er a beluu er a Puluana. So sei kid a kora mal a ulak milngur tia kid el journals, e sei kid a dimlak a nguu el mo er a public tia kid el information. Aike el mle store er a chelsel a tia el Hamburg Archive, el mla mo kmeed el 100 years. E sei kid a kblois me ak mong e kuk mesa, me ngka el chad a kuk me translate er ngii el mo tekoi er a Merikel. So sei kid a kora kedeb el story. Tirke el chad a the eight, the four el chad er a Babeldaob, e ng ngar er ngii tirke el four el ngar tiang el chad er a Puluana. A tirke el four el Babeldaob, ng ngar er ngii tirke el terung a dimlak el identify se mla er a keskel el Babeldaob. Di ng ngar er ngii ngikel chimo el chad a kuk chad er a Ngebuked, e ngikel chimo a kuk chad er a Ngerchelong. El ngar tia kid el, el ngar tia el chelecha el sils. E di mle sei kid a kora kedeb el history el kirel tia kid el project er a mle omeluches er a 2022, e after two years, e tia kid a mla repatriate el mei er a Belau. Sulang. Alii. Me a ungil kebesengei. Kot el ulemuchel er a Reklai, me a Ngiraitei, me a Ochob, a rebek el, me a Dirraudes el obengked. Dirrek el kmal ungil kebesengei el mo er a Governor Polloi, Chief Albis, Lieutenant Governor Theodore, a rebek el chad er a Puluana me a Sonsorol el ngar tiang. Dirrek el kmal ungil kebesengei el mo er a Delegate Kanai, Minister Metuchl, Minister Obichang. E ak kora mo suebek a renguk el uasei, tirke el chad a di chad er a Ngerchelong, me a Ngaraard, me a Puluana, e a rechad el mo dodech a di chad er a Irrai. Di bere, te mle kmeed er a beluu er a Irrai, me ng ngerecheled el welcome er tir. Di ungil. Di mla mo 113 el rak. Me a soad el nguu a techall e mereng a sulel a Doctor Constance, you and Ngiraitei for supporting Michael and the ministry and Rivka and being able to see the completion of the work to bring our ancestors home. You know, we're in the season of Christmas, and it's all about peace, hope, love, and I think this is a demonstration of that. We Kede orrenges a ikel cheldecheduch. Ng dimlak lungil teletael e te merael. Kede ngar er a Kurismas me ng kired el kausubes. A kumerang el uase tia el techelled el me dmak er chelechang a kede ousubes, e bai omudech er kid, oldak er kid. Me ng kede mera el ngeltengat el kid a mlo sebeched el lmuut el mo krael el mo metik er tir, me ng sebechir el lmuut el mei er a beluu er a Belau. Kid a mo teloi el obengterir a ikal betok el beluu, tir a mirrael e meleboteb e omes el uasei te mesuub er tirka el kakerous el chad el uasei ng ua ngera a teletelir, te ua ngera el chad. E se kid el omesuub, of course, e uletemel er a beluu er a Belau e melai er tir el mo. Di, ng dirrek el ngar er ngii a klengeltengat el dengar er aika. Le kede mla lmuut el oluut el mei, ng ngar er ngii a techelled el mo medengei er a se tirka te ua techang a de luut el mesuub, le ng ngar er ngii a sel DNA test el kid a mo mengetmokl er ngii, mo se tir a chad er a ua techang. E kede omes er sel mask e se ta er a, lmuut e ng di mla er a Belau a diak a techelled el mes. Ng ngar er ngii a techelled el mes, e se a lak clear a rechad, ta ngar er a mong. Me ng kede mera el mereng a sulel a government er a beluu er a Dois, ng di dibus a Thomas. Kede mereng a sulel a Arnold Gansol er a Okulungusuir. Mereng a sulel a rechad er a sel university er a Göttingen. El tir a mlo sebechir el mei aika el remains er se er a 1950s, 60s. E kede dirrek el mereng a sulel a se te milengetmokl el mei er chelechang. Le mle sebechir el di mei e orir. Me a uase kede ngeltengat. Le ng, a bla el sorir el omart e lo, e ng mle sebechir el di uaisei, e ng mo dibus e ng kmal diak a klengaod er ngii er kid. Ng di ng sel urungulir el uase ng kired el rullii a melemalt el lmuut el lolluut er tirka el chad el mo er a beluu er ngii, me kede mereng a sulir el kired el se kid el, el bltikerreng. Kid a, A di medengei el uase aika el tirka el chad el tir a milengai, a rekrir a ngar er a delongelel euid a rekrir, mo er a okai a rekrir. E kid a mengiil aike el DNA test el mei er a February 2025. Kede mo melemolem el oureor el obengterir a rechad er a Dois el lmuut el osiik a lsekum ng ngar er ngii a bebil er kid el dirk ngar er sei. Me kede mera el di nguu tia el techall e mereng a sulir a rebek el researchers. Te kuk ngii a Doctor Constance me a Michael Motuk Junior. Ngii a dirrek el kingei el mo mengker er sei e mesuub. E sel loltutel el bo dodengelii, kid a ngar er ngii a reksi er kid el mla er ngii a techelled el mla er a eungel a kabelment er a Dois. Se kid el reksi er kid, tia el ngii a omeruul a lmuut el omak er kid e melisiich a ikel deleuill er kid. Le ng mera el kired el di kausubes, e bai dmak el osiik er a kot el ungil el kirir a rechad. Me ng mera el di nguu tia el techall e kmal di mereng a sulir el rokui. Ng mlei me kede mo dmak. Te obengkel a ikel fire truck me a rebek el chad el lmuut el welcome, ngar er a welcome. Outkeu er tirka el bebil er kid el mla lmuut el mei. Te mera el di mereng a sulel a Dios er a klengeltengat el milskid el mei er a beluad me a klengeltengat el milskid el lmuut el mo dmak. E kede olengit er a budech me a klengeltengat el mo er tir me a telungalek er tir er sel lebo er ngii. E sel kot el ungil el Kurismas me ng omeklatk e di uasei a klengar er tiang a di temporary, e ng ngar er ngii a ngelekel a di ta el ngelekel a Dios el ngii a mle olsobel er kid, mo sebeched el lmuut el kasoes er a ta er a klebesei. E ungil el sel lebekiis er a debul e te kmal di ngar er a bita er a rebebil er tir. Sulang. Mal mesulang a President, Mister President, Kapar me a Katoai. E mo kede ua ngii el kebkab, kmal mesulang a President, e lak de kuk mo ongtir ngike el ngii a omtechei er a rechad er a bul el ngii a Tamoni Pur, Ango Damian Albis. Ng di uchei er a lorael mei, e di bo de recognize er tirke el tir a Council of Chiefs er a Puluana, el ngar tia el obengked. Ngar ngii a Mister Mariano Carlos, ta er a framer er a Constitution, Satu Carlos, Francisca Xavier, Abel Guterbis, me ngike el mo kot el last el obengterir e Delegate Kanai, a omtechei er a delal el Angeles Ngirmau, el ngii a Ribka Kintaro Kanai. Tamoni Pur, your remarks, please. Dirrek el chad er a Irrai a omtechei er a Angeles. Puluana was the only island that was occupied by the US military during World War II. So I will speak English. Honorable Paramount Chief Reklai, Ngiraitei Doctor Victoriano, His Excellency President Surangel Whipps Junior, Airai Delegate Vicky Kanai, Minister Ngiraiblas Tmetuchl, Chairman of the Governors Association, Governor Genaro Polloi, honored guests, ladies and gentlemen. Before I begin, I would like to thank first our Almighty Father for all the blessings He has given us in our lives to this day, especially this important event. I would also thank Father Ras Saburo for accepting our request to lead our prayer and blessing of the remains for today's event. Thank you, Padre. I would also like to thank the government of Germany and its representatives for agreeing to return the remains of our ancestors to their homeland. Moreover, thank you for the assistance that you have coordinated with our national government to carry out this event successfully. I would also like to thank the national government, especially to Minister Tmetuchl and his team, including Doctor Constance Dipont and Mister Mutok, for taking the initiative to search into this possibility and executing this important program in bringing the remains of our ancestors home. Today, I will speak on behalf of the Council of Chiefs of Puluana and the people of Puluana. So we gather to receive and honor our beloved ancestors who have been long gone on an ancient journey over 100 years ago. Although the government of Germany apologized to the world for their actions, we should recognize how these collections have contributed to educating the world about our small nation's culture, people, and ways of living. There's a popular saying in our Palauan culture, which High Chief Reklai once stressed before, that when you leave, you leave the bad stories behind and take only the good stories with your friends and share it with your friends. The remains of our ancestors that we witness today traveled a long journey from Germany, passing by and resting in some of the Eurasian countries, have finally arrived back to their homeland. They left their bad stories behind and brought only the good ones that I will mention. First, they showed us that they have lived in a first-class home in the museums of Germany that they have never seen in Pulo Anna or even Koror or in Palau during their time. Second, they told us in their stories that they have been our ambassador for at least a century, showcasing our people, culture, and ways of living to those who came to visit them in Göttingen, Germany. And lastly, they told us that they have contributed to the School of Science, providing it to them that all non-living things have an interconnection and relationship with all the living things like us. We are interdependent with each other, chained together to form our ecological life chain. In summary, although the remains of our ancestors lying here have gone for about a century, they still play an important role in our life today. For instance, if they didn't exist, we wouldn't have this historical relationship with the government of Germany. And without them, we wouldn't be here today to witness this memorable event. So, on behalf of the traditional chiefs of Pulo Anna and the members of our council, including the people of Pulo Anna, we honor and salute all the remains of our Palauan ancestors, especially our Pulo Annese ancestors, who have finally reached their homeland and their final resting place. Today on, they will finally rest in peace. So let us all pray for their souls. Hapari makatawahi, and thank you very much. One request is that after our closing prayer, that we have a group picture with everyone to commemorate this event today. Christmas came early for our ancestors. They get to lay and rest in peace at home. Padre Rusk, a di ungil besul e beskid sel ngii a mo ulebongel el nglunguuch er a kebesengei. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this gathering and I ask your blessings upon those who made this gathering possible. Continue to help us to reflect deeply on these coming days where you became man and live with us. You're the God of faithfulness. In your wisdom, you have called our ancestors out of this world. Release them, Lord, from the bonds of sin and welcome them into your presence so that they may enjoy eternal light and peace and be raised up in glory with all your saints. We ask this through Christ our Lord. Amen.